Chanchin thak lâkkhawm a thupite. Pawl kua apat chunglam simlaite tukum sung ah school kai theina ding ah school hon hi ding ahi. School honna ding ah approval piak ahi tai tin Chief Minister N. Biren in a gen hi. Sugnu Assembly Constituency apat BJP candidate khat teldawna dingin ni khat â ding political awareness khat mat a la hi. Vahui TV Vaiphei News entute zosia Mary Suantak in chibai ka hun bûk hi. Chanchin a kim zawn enkhawm hitiu. Pawl kua apat chunglam simlaite tukum sung ah school kai theina ding ah school hon hi ding ahi. School honna ding ah approval piak ahi tai tin Chief Minister N. Biren in a gen hi. Zia chanchin hi Takyelpat ah um State Academy of Training face to face Civil Services coaching class hondawna hun kimatna ah Chief Minister N. Biren in a gen ahi. Department of Higher Education guanggalna State Academy of Training leh ALS Satellite Education Private Limited tawh kithua in hun kimatna ah Chief Minister N. Biren in a genna ah chun Civil Services coaching class panna ding ah thiamzil zillai 1667 ten apply a hun bawl u ahi. Amaute lak ah chun chipchil tak ah selection process chia thâk nung in zillai zanite teldok in coaching class hi face to face ah class nei hi ding ahi. Class um theina ding ah panla ALS Group chung in kipâk thu Chief Minister in a gen hi. Coaching ah pang zillaite'n discipline nei kawm ah panla in mi lawting khat hung hi ngei ding ah panla dingin le chialna a la bawl ahi. Just a little bit today, I'm happy. I'm happy. Why? It is a long due dreams of myself. Farmer ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ farmer ꯒꯤ loan ꯄꯤꯔꯤ, entrepreneurship ꯀꯥꯡꯕꯨꯗ entrepreneurship ꯀꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ financial support ꯄꯤꯔꯤ, ꯃꯐꯝ ꯄꯤꯔꯤ꯫ Agriculture ꯀꯤ area ꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ providing waters through MI and the agriculture department. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ sports ꯀꯤ꯫ Because now I'm going to inaugurate one, you know, Olympian Park. All these 19 Olympians statue will be there inside the buildings. Brinda ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ shooter, shooter ꯗꯣ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯃ ꯍꯧꯋꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ centre of excellence. ꯃꯁꯤ centre of excellence ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ computerized ꯇꯧꯔꯕ, all computerized ꯇꯧꯔꯕ machinery, machine ꯁꯤꯡ, as well as ꯑꯗꯒꯤ expert, ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ coaching ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯦ train ꯇꯧꯕ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ Zia hun kimatna ah chun Rajya Sabha member lengpa Sanajaoba Leishemba, Education Minister S. Rajen, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar leh Higher and Technical Education ah Commissioner M. Hare Krishna ten a la ubu ahi. Chun ALS Group Director Jojo Matthew le a pang ahi. Zia hun kimatna ah chun coaching class panna ding entrance test ah mark sâng pen mu Nikita Wanglembam kiang in tilkhona dingin kipâkman thilpiak piak ahi. A hung tung ding Manipur Legislative Assembly kitelpina Sugnu constituency apat BJP candidate khat teldawna dingin ni khat â ding political awareness hun khat matna tawh kiton, matna tawh constituency sung ah booth li a um Shakti Kendra chutkhawmna zani Pangantabi Mayai Leikai Community Hall ah mat a la hi. BJP Sugnu Mandal guanggalna hun kimatna ah chun a hung tung ding State Assembly kitelpina constituency apat BJP candidate ding ah kisingsakna nei candidate sagi, Th. Ibomcha, Kh. Iboyaima, Y. Jiban, M. Binod, S. Birla, Dr. K. Muktasana leh Kh. Sarat ten a la ubu ahi. Constituency â ding ah BJP ticket piak ah um pen pen chu kithukhawm ah BJP palai ding ah tawsot dingin intending candidate ten kinoptuana nei uh ahi. Sum le pai ah a poimaw dan dan ah pangkhawm dingin le thupukna a la neikhawm uh ahi. Indigo flight ah gamsa sagawp numei pani ten puak a guat uh sagawp kilogram 3.2 tawh zani Imphal Airport ah Indigo flight cargo staff ten a la matdaw nung un Central Forest staff te kiang in a la pilut uh ahi. Koirengei beat officer ahi bep hilo in Imphal Airport ah officer in charge hina le tu Deputy Ranger Laisram Sobhachandra mapuina Forest staff numeite panna airport ah chia in mat a umte pui in case khat le a bawlkhum ngal ui. Beat Officer Laisram Sobhachandra in a genna ah chun, Indigo flight cargo staff te'n check a bawlnau apat sagawp a matteu chu a tamzaw thingtâng gam apat hung pua in state dang ah um insung mite nêk ding ah a thot guat uh ahi. Zia gual thilbawl hi crime ahi lam helo tam, a tamzaw ahiu. Gamsa leh zu leh vate nêk ding ngaituana hak gam ah puak vêl uh hi Wildlife Protection Act 1972 dungzui ah phal ahi puai. Ziaziak ah chun section chuam chuamna nuai ah gawtna piak thei ahiu. ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯁꯥꯗꯥꯟꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯍꯥꯠꯂꯒ, ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄ ꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯗꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ Wildlife Protection Act 1972ꯅ ꯌꯥꯗꯕ, ꯃꯗꯨꯒꯤ section 29 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ section ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕ, ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯤꯕ, ꯍꯥꯠꯄꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯤꯖꯤꯡ ꯇꯧꯕ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯖꯤꯡ ꯇꯧꯕ, ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯅꯩꯕꯤꯕ, ꯃꯣꯏ ꯇꯪꯈꯥꯏꯕꯤꯕ, ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯩ ꯃꯆꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯕ, ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ Khongjom ah um Diamond Radio ngaithate tawh kigawm ah Diamond Donor Group min ah panpina a piak uh chu chawlo in genthei haksate kithuapina sutzopna dingin Diamond Radio office ah Program Executive James Heigrujam in inkuan pangate kiang in panpina a la pia ahi. Taksa damlona ziak ah kum 6 tho zo lo ah um Ningthoukhong a pat Sorokhaibam Ranjit leh a zi a gu bot ziak ah JNIMS ah kienkol in a chanu insung mawpuakna pua a um insungte kiang in chêng 10,000, Kakching a pat Suraj dinmun hoilo tak ah JNIMS ICU ah kienkol zing kiang ah chêng 10,000, Komlakhong a pat kidney fail ziak ah nei le lam tamtak chan ta Meisnam Premchandra kiang ah chêng 10,000, Thoubal Awang Leikai a pat Delhi Apollo Hospital ah kienkol zing a Thoibi kiang in chêng 10,000 tawh kithuapina a la pia ahi. Panpina piak tawh kisai ah James in a genna ah chun Diamond Donors Group members-te'n thasin in chêng 100, 200 thuakhawm in nat leh saktuakte insung mite kiang ah panpina hi piak ahi. Panpina piak hi chawlo in a chia zom zel ding ahina tawh kiton in mipite'n le Diamond Donors Group ah pan ei lâkpi un, panpina hung thua donor member-te a pat damlo haksa a tuak hun un le amau le kithuapina piak hi ding ahi. Dan lem mawl le umsa ahi tin James Heigrujam chun a gen hi. Moirang Assembly Constituency huam sung ah um haksa genthei tuak ah um insung haksate dinmun kibang ah doptona ding ah pan la zing chuleh a hung tung ding 12 veina Manipur Assembly election ah NPP candidate hi ding ah kisingsa zing Thongam Shanti in constituency sung ah um government sepna mu lo, a pawsal in a thisan meithaite leh kum upate kiang ah pension card leh tha 3 â ding pension sum piak dawna a nei hi. Moirang Kendra Progressive Front, MKPF guanggalna nuai ah Moirang Philem Leikai ah um office mun ah hun kimatna ah Thongam Shanti in a genna ah chun Moirang Kendra ah government a pat panpina mu lo, a pawsal tawh kikhen ta meithai bang hem zat a um ui. Insung etkolna leh a chateu simpi tinna ding ah a panlâknau ah haksatna tamtak a tuakteu hetpina'n mi kiphal khenkhatte tawh kithua in panpina piak ahiu. Chun kum 60 chunglam upate old age pension mu thei tate kiang in pension sum piak ahiu. Thil bangkim kong ah ka zaw tingting in pan la zel ding ka hi tin Shanti chun a gen zom ahi. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ sponsor ꯇꯧꯍꯟꯖꯔꯒ, ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ, ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯆꯟ ꯏꯆꯦꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ, ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯂꯟꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ pension ꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯗꯥꯏꯇꯗꯣ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ 12 veina Manipur Legislative Assembly kitelpina, Wangkhem Assembly Constituency ah BJP candidate hi ding ah kisingsakna nei K Jadumani in constituency huam sung ah um Charangpat Mayai Leikai mak lang ah Lairin Lakpam Khomei zi L Tamphatombi kum 67 damlo ki etkolna dingin oxygen concentrator khat a pia ahi. Neilo chaga leh haksat gentheina tuakte kiang ah social worker K Jadumani in chawllo ah panpina a hung piakna hun ah a genna ah chun, sum leh pai haksat ziak ah oxygen chawzo lo ahi thu het in panpina hi piak ahi. ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ oxygen ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ oxygen concentrator ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯦꯝ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯣꯛꯁꯤꯖꯦꯟꯒꯤ problem ꯂꯩꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ Tamphatombi pasal Khomei in a genna ah chun, a inneipi in damlona ziak ah haksatna, haksat a sak ziak in JNIMS ah ICU in a chia ta ni 25 lam ki enkol ka hi tau a. Ahinla social worker K Jadumani in oxygen concentrator khat pe ding ahi ti hetsakna ka mu ziak in, zani in sung in mun ah ka hung puakdaw ahi tin Khomei chun a gen zom ahi. Kum kit â ding ah a phazaw ding ah 12 veina Manipur State Legislative Assembly ah kitelna ding ah hin Jiribam Assembly Constituency ah teldaw ding ah a la gelteu haw chu, Assembly Constituency ah miten a doiteu haw chu print media leh electronic media ah hin a gendok tau ahi. Thakit tarik 23 ah kipat ni 15 sung ah hin Jiribam ah um thuthak lakhawmte Jiri News Network, JNN, print-te leh electronic media team-te'n survey bawl in mun chuam chuam ah community chuam chuamte kiang ah chia ding ahiu. Field survey bawlte'n a gendan un, a hung bawldok ding uh Jiribam Assembly Constituency ah hin BJP â ding ah mipite â ding ah a doi uh K Sarat Kumar Singh chuleh Assembly Constituency ah MLA hilai Mohammad Asaf Uddin amaute ni hi nasatak in kitetna um dingin ginchat a um hi a tiu hi. Zia chungchâng ah hin Jiribam ah thuthak lakhawm Ngangbam Saradhani ah kipat in thu het ahi. Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna ah kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak ah bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi kikâp thei zosia kikâp ah natna ah kipat dam leh bit tak in um chiat guai tiu. A vêl ah a thupite. Pawl 9 a pat chunglam simlaite tukum sung ah school kai theina ding ah school hon hi ding ahi. School honna ding ah approval piak ahi tai tin Chief Minister N Biren in a gen hi. Sugnu Assembly Constituency ah pat BJP candidate khat teldawna dingin ni khat â ding political awareness khat mat a la hi. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai, entute zosia la leng un mangpha.